السلام علیکم۔ واجہاں گلاشاں، از واجہ علی جمعہ زامرانی کتاب بیراہیں منزل، دادین قصہ، گلاشاں یک دے تکے واناں۔ و شما ہم دلگوش کنیت۔ ما پرے وانت کہ واجہ دادین جلدی ات کائے وتی موکلان برو۔ واجکار گوشت، تو سبز کن، دادین پاسپورٹ در کیت، من آئی ویزا کشاں۔ آ البحرین روت کیت، من آئی پاسپورٹ سر 2 سال اجازت نامہ مان کناں۔ آئی ء لیسن ء یک دو روچ تہا در کناں، گڑا تو وتی موکلاں برو، تو وتی چھٹیاں برو۔ واجکار ء پولیس ء تہا مردم ہست ات۔ 2 ماہ رند دادین گوں سنگتاں دبئی ء شت و سفارت خانہ ء دلالش در گپت کو۔ دلال گوشت کہ ہما کسانیں کاگد ء چٹ بدیت، من شمارا داتگ۔ آیاں چٹ در کت و دلالش دات۔ دلال پیسر بوت و آ دلال رندا شت انت، بوت انت، رپت انت۔ دلال یک دپتریا پترت و آیانی اشارہ کت کہ شما ڈنا انتظار بکنیت۔ دمانی رند دلال دراتک، آیانی پاسپورٹی گون ات و یات۔ آئی ء وتی دلالی دگہ 200 درہم گپت و پاسپورٹ آیانی دات انت۔ دادین گوں سنگتاں گل و بال ات۔ گل و بال ات کہ راس الخیمہ آتکیں۔ پاسپورٹانی پوٹو کاپیش واجکار دات انت۔ پاسپورٹانی پوٹوکاپی اش واجکار دات انت۔ واجکار ایشانی ویزا در کت انت۔ دادین گوں سنگتاں مزن ہور بالی گراب ء ٹکٹ گپت انت و چہ دبئی ء البحرین شتاں۔ شت و آتک انت و واجکار ء 2 سال نندگ ء اجازت نامہ پاسپورٹانی تہا مان کت۔ ماہے تہا دادین ء لیسن درکات و درکت داتی، درکت داتی۔ دادین ء ہمکاریں ٹنڈیل موکلان مصر ء شت۔ دادین درستیں باگ ء ٹنڈیل بوت۔ واجکار ء دادینی پگار پر کت و باگ ء موٹر ہم دادین ء چانچ بوت۔ دادین ء ہمک چھٹی والائے کہ بلوچ دیگ ء شتنت، زری پروشت و وتی پیرک و پت ء نام ء راج دات۔ دادین ء ہمکاریں ٹنڈیل چہ وتی موکلاں نیاتکیں۔ باگ ء درستیں ذمہ داری آئی سرا بوتگ۔ ہپتگے سرا پہ پس و اشترانی بر و کائی برت۔ ہمک 2 روچ ء باگی بناگ و بٹاگ و کدو و چماٹا بازاری منڈی زرت و آورتیں، بہائی کتنت۔ ہمو ہپتگ ءِ حساب واجکار ءِ دست ءَ دات۔ باگ ءِ سجہیں ذمہ داری واجکار ءَ آئی سرا داتگ ات۔ واجکار ءَ آئی سرا اوست و اعتباری ہست ات۔ آئی ءِ ہمراہ ہم درست کاری مردم اتنت۔ باگ اش ڈولدار کتگ ات۔ واجکار ءَ ہمک سے و چار ماہ ءِ سرا آیانی انعام دات۔ اے انعام ءِ زر دادین ءَ مدام سانو ریڈیو کرت انت و پدا ریڈیوانی واسطہ پوش دوچائینت و پیت و زری و ڈولداریں پلی بر کرت۔ پدا ہمے باگانی بلوچانی گورا بہا کت۔ بلوچانی گورا بہا کت انت۔ دادین ءَ برے برے پائدگ رست۔ برے برے سنگتاں ریڈیو ءِ پوش ءِ قیمت نہ دات۔ اے باگانی بلوچ وہدے کہ بلوچ ڈیھ ءَ سر گپت انت، گڑا لہتین ءَ دو دو، لہتین ءَ چار چار سانو ریڈیو گپت و برت۔ گوں کہ یکے پت ءِ واسطہ، یکے پہ برات ءِ واسطہ، یکے پہ لوگ بانک و دگہ کش و گور ءِ سیاداں ہم کلو کتگ ات۔ سانو راڈو وہدے کہ موکلاں آتکنت بیارینتش۔ گوں پلیں پوشے ہم پر بیتش۔ گوں آ بزگ وتی دو سے ماہ ءِ پگار ہمے سانو ریڈیوی پوش کرت انت۔ وتی نول چہ سنگتانی گورا وام شام کرت انت۔ موکلاں آتکاں۔ وہدے کہ ڈیھ ءَ سر بوتاں، ہر کس ءَ جست کرت کہ واجہ چون انت؟ ریڈیو گوں پوش ڈولداریں انت یا نہ؟ گڑا اے میتگ ءَ واجہ سانو ریڈیو و ریڈیو ءِ پوش توسیپ بوت۔ اگہ کسے چہ مشکت ءَ دبئی ءَ آتک، ریڈیوی گون نہ ات، گڑا آئی ءَ وش آتکاں باز کم مردم آتکاں کہ واجہ ہچی گون نیست، ہشکیں دستاں آتکگ۔ اگہ کسے مردے ولایتاں ہست ات، گڑا ریل و کاگدی راہ دات کہ وہدے کہ آتک، گڑا پلانی وڑیں وشتواریں پلانی وڑیں وشتواریں سانو ریڈیوے یک پوٹوی بیار گوں۔ ادا دادین ءَ مردمی ریڈیو زرت و پوش دوچارینت و چھٹی والا موکلاں شتنت و چہ دادین ءِ گورا ریڈیوی پوشش زرتنت و دادین ءَ باگ ءِ سجہیں کار دست ءَ اتنت۔ ہپتگے ءِ سرا دبئی ءَ سبزی منڈی شت۔ باگ ءِ سبزی بہا کتنت۔ منتوارم واجہ تہ ہمدا ونتا یک کمکاں کشتر ادگہ قسمتی وانیں۔ عبدالغفور دیوار خاص کون ملنگ۔